Leishiyangsotnaobing, ishi ara apam hi yangsei da. Tashung kahainei, arui Rungkung kao chi. Mathānada khaleinei, leishiyangsotnaobing, yangkhuilu ya. Ishi miss kharā yangkhuilu. Achimang chi tālu cho. Kata hai. Ishi miss kharā yangkila. Akshida. Hi. Lāmi pangchonpa chi stay lo cho. Ma, lāmi akhur lei, chieina pangchon leida kahāng sānei yo. Athumna khalei chi, thing wang shok jeng kajao ta phun. Cho, hi. Akhurpa chi, sinawui ni jiko. Cho, yangsen lo. Hey, everyone. Cho, hi. Ishi hi apam yangmanda khaleinei, leishiyangsotnaobing. Yangkhuilu, yangkhui kazakzaklu. Hey. Cho. Chivak ta sir, hosei. Hoi. Yangsen lo. Hoi. Hipa hi. Soi, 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 soi. Nathum. Chila maleimnei. Chikda maleimnei, chikda maleimnei. Ara ili va ojā maleilui ko. Kachan sākhuiki jiko. Ojā maleilui nei, ithumla ojā maninglui nei. Cho. Cho, hi Iram Pehwui apam. Khami rāyarlaga, rāyangda khaleinei. Ukhrul kathāla, Paoreila, Pungjamla, Varangaila, khi hi chishat chiko manatda khaleinei. Yangkhuisen lo cho, hoi. Ishi party cho. Wow! Choi! Yangkhuilo! Apam hi. Oh, apam hi cho yangkhuilo. Mathānada lei. Yangngaishapnei, yangngaishapnei. Ma, nali kaplāk hai cho. Mai cho, hello. Na khi hāngmi ngai? Subscribe sāmilu or whatever. Kathāda hāngra cho. Nampa guitar karing pichonna kādei. Subscribe sāmilu. Ara mi mathānadei. Nathumna. Rālaga ya. Rāyangmilu chibi ya pangchonna kayek sāngaina. Cho. Chimang. Ai cho ni share cho. Ataova khi hāngngaida. Ai, mara mu hi ringkaphā mara nei. Ringphā yang, hi apam hi yangkhuilo. Naoda va hi, awon mang ringhaoki nei, awon mang e, yangngailāk e. Kamthak sing ram thaorei chi. Ma, awon mang e. Aro hipa hi, apa hipa hi, cement mang e, hi cement nei. Iramna businessman. Iramna shāngda khalei hi. Iram hi shāngpailāk hai khanei. Means, arui hi Dimapurla pai, Jishamarla pai, kachungkha zatpaida khaleinei. Ukhrul eina Iram hi nganaidei. Thākha va, chili, chiwui chieina Iram zatkha va nganai changnei chi. Yang, chieina nathumla yangkhuilo. Apam hi paolāk eina leida khaleinei, nathum yangzakzaklo. Ara, chimang maningla hi. Insta kai, chivak chi. Ara chivak chi, chi father pam sera haora ara. Father ara kachungkha rāpamhaorei. Ara bishop hi rāpamhaoki nei. Iramwuili, khareli, father school da leisai. Bishop kiro hatum matam. Father school da leisai, yang khareli va. Kha ara bishop pamhaoki da bishop school da kahāng nei, yang ara school chi. School chi chili nei. Ina chitera sar ko, yo. Kashang lei. Chan. Ya. Chan ini kaprei. Khi shi tung kaprei. Cho. Khila, ala kapserei. Cho. Hai, chan. Cho, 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 hai. Chivaklo. Mathā kham, oh. Khi sāda sakshi de shaila. Khuimi, ina khuimi ke. I'm coming. Oi. Ina khuimi ke. Na sakshi de shaila. Hai, ta tunglu khona. Sakshi de shai ka va ina khuimi ke nei. Sacrifice sāmihaoda. Cho, apam hiya. Pamna katā ki jiko. Mei cho. Cho, yangkhuilo leishiyangsotnaobing. Iramwui lungkung kao. Hui, hi cement mang ko, cement mang e hi. Kala chimang maningla hi. Mayar ngala. Rālaga. Na ini rāsāsei da hānglaga. Mayang ror khai khava. Mirin chimpan mahai ji. Kala kala mahai ji. Hiwui kamyaona mayami jiko leishiyangsotnaobing. Apam hi. Thāda unique sālāk kahai apam akhane. Arui apam hina, arui ngalung hi khaida khalei hi, cement mang e Iramwui hi. Cement mang e. Nathumnala hi, yangkhui kazakzaklo, leishiyangsotnaobing. Hi cement mang e, laga. Cho, cho. Cho, yangkhuisei. Apam hi. Shanglāk eina chithei haosei, yangsotnaobing. Kala iwui viewers bing le. Apam hi. Athumna zatda khalei hi cement mang e. Ngalung khui maninglāk mako leishiyangsotnaobing. Oh. Arui lāmi akhur jipa je, arui sinawui ko leishiyangsotnaobing. Sinawui ne, chieina nathumla yangkhuilo. Cho, chang yanghaosei. Lāmi akhur je. Ngalung khur hili vātda khalei ne. Jiva khur je. Yangngailāk e. Kali da, ilila chitheilo. Achon tang chitheira da leida khalei ji ne. Yanghaosei ishila. Arui lāmiwui akhur. Kala pāngchonna sāhai ngalung khurli, ngalungli. Kahao kahaina. Chiwui, hiwui, kamyaowui ka, khiwui lem thenna. Kaje yanghaosei. Oh, lāmiwui akhur jila. Ha, chipa hi maningne. Kajipa da. Malai kahaina. Maningne, maningne, hi apam hili ne wo. Maningne, hila maningne. Kaje, hipa. Hipa maningne. Maningne. Ah, maningne. Sakshi de khuingaila. Khuingai khuilo. Cho to. Ito. Apam hithā sāmilo. Apam mamthākle, nana rākayang le. Da, da. Hi lungwui maningne, hi cement mang je. Oh, hi hunbun jika, hunbun jida, jipa je. Jili mathākmeiya, cement ji hine. Olak in leida leine. Nishne. Nang na. Cho, ni share ko to. Cho, chithā sāya cha. Cho, ishi. Hilila, hai. Ishiva. Ha. Ringba ki jiko. Cho. Hi. Ila mui na yong. Ishi serving le yanghaosne. Ai. Atau nalak ko. Nalak ya, atau hithā sāyangla rujo. As. Hiap. Man na lui des. Ilila sāmi kila. Ito. Nana rākapmilo. Cho. Han choki prak ta ja ya. Atau cho. Apam in yangno. Ara hi. Awon ring sāra ugin ne. Kachāng leva. Cho, aboina side sālo. Juk, juk. I kapre wo. Ila kapmilo to. Na, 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 hi. Atau hithā sāmilo. Yo. Arui hipa hi namthaolo. Side sālo. Yo. Ila hi. Ishi viewers bingli sāngai o kita iwa sak. Yangkhuilo. Mandalay. Mandalay. Mandalay la. Oh, i kong lui tang ka. Mandalay. Yang ji la wang pe. Ini ka mai kai. Oh. Ngaji yo ni sang. Ye ke thir le lo kada. Jo, malai lo. Oi. Ya. Lo, lo, lo. Hi ka kai na khang ji ne wa. Malai. Ya. Aya. Oh, una ku jum ni, ku ba no. Una ju lo. Tui nong hik tius tius. Ei, jo. Use ya, ma. Yubing hi yangkhuilo. Show. Ntha leila. Oi. Ishingra hi. Oi, kongri ta ko boy. Yo. Oh, tui. Jo, kongri ta re ya. Ngachina ya jo. Hach. Pewui li ra laga. Kongri ka ba ya. Moren bung ram ko ya. Oh boy. Chili la pang je. Ha. Hiba hi maning mai dai. Pangwui ji maningne. Ha. Chiba ji la. Yang aus ta ka. I ka lo kwe. Kaje. Oh. Hiba hi lo mo. Pang jon ba hi. As, ara jon ba hi shiman maner. Shiman maner. Shiman maner. Shiman maner. Oh, kongri ta ko, kongri ta ko. Hoi, jo, hoi jo. Mai train jo, kongri ta ko. Sa sa lo. Oh boy, chiba ka mai la. Oi, apam hi view la yangkhuilo, ishi ngasotnao bing. Oi. Hats. Apam hi yangkhuino. Ishingra view ji. Mathāna le, ara, hi shi di bazar dam ne. Jonan la, akhang myo ru. Kasa, kada apam mam thang le. Oh, ni shinai re ta. Kimai hangmingai le wa. Ui, hi, please share and subscribe sāmilo, jo, ishi ngasotnao bing. Jo, ni shinai ko, kaja, are hi, apam hi, nathumna la yangkhuilo, ishi ngasotnao bing hi. Pao la, le na le dak le na hi. Hoi, shingra. Chot le ko, i kongri ta na ka jo. Mai train mang ne jo i la jo. Hei, hei. Ha. One hiva. Ari, jon dang ji. Ishi Tangkhul ngalei, Shiroi maning la. Shiroi Lily rashok da hang dak le, apam ji. Atao hiva hi ko, sir. Hiva, hi apam hi ne, Eram na, lungkung kau da hang dak le, apam ji hi ne. Hili Shiroi Lily rashok ji la, sir. Ajon thang ji. Laga, ngayā shong ji, shiman bam bam yo yang, akha mak ta ji. Rashok hili. View bing ji hoi. Shiroi ri hi, hili rashok tak le ne. Laga akha mak ta shiman na we. Tangkhulwuili. Rashok e da apam akha lei, ba ji hi ne. Iram Peli ne ya. Kala ngarungkhuli ne. Nashi hi. Hi pāngchon ba ji. Tāyanglo yo. Oh. Ha? Ma, pāng eina sai wo. Ji aro shiman manai wo. Ka tang ba ji ne wo. Khreli ba do. Sir, mathālāk eina leisai wo. Akhur ji. Ari lamiwui akhur ji. Kipana theida. Lamiwui akhur maning ko, ka sinawui akhur ko. Oh. Nganai pet eina akhur ji ngulung ngulung eina wuda ba. Ma, samre do. Miyar kham ta bingli mi ji ko, sir. Ma. Hai. No, am gagapli no talent. Kodro, kodro. Am jam je horo. Ka, ka, ka. Jo, ara hi nathumna yangngai jai da. Mathālāk ji hoi. Lami akhur ji ba. Lami akhur ji. Ma, chida yi ne. Are. Yanglo jo, yanglo jo. Jo, ta seranglo. Oh, hei. Kongri ba shi ne shi. Miss ngra. Ishi miss mang e. Shiwui tan khami aja yang children's camp wui. Mathālāk yanglo, children's camp wui tan mida khalei ya shinaobing hi. Ishi miss mang hi. Yang quick zak zak lo. Jo, jo, jo. Ara hi. Kongri ba shi na ya boy. Ina hāngngai baba kharjana khalei means. Na hi chāmsāda, na ini hi. Example. Lashi jitla, yang? Laga ina hāngngai baba. Lashila chāmsāda, na inina thāda, ini thāda mirin baida rāsāsei hithāda, hānglaga rāsā ji, rāsāla shok ji, hiwui kameona mayāmi da, yang? Laga, naoda ungshungngai sāla mirin, thāda, khamahai mirin ji, milāka ji ko. Chieina nathum, kaje thā lei shinao lei kava, hili hāngpai, eh? Ma. Ishi miss kathā lei wo. Ha. Nalila hāngrala. Cho, iva hi, aja va hi. Hiwui hi kapmi fuga. Ya. Hina pāmeira va, aja va. Next pali va. Phone li khe sānaosa cho. Ishung, akshe yangmilo. Isho jabing yangmino ya. Cho. Ishi miss. Kuhon chokon no. Cho, thanglo. Kuhon chokon. Hi. Chutat. Aida, khi am tham ne cho. Mai khi am tham ne, khi am tham ne. Ka, ishi miss nana teo khangmiolu cho, ishi apam hi mamathā lei. Mina hāngda. Apam thāna ji ka. Ithum thei thurwa hi. Hi. Kathāda hāngni lei wo. Masini ji kava makhuina ya. Hoi. Oh. Ava ji rakri ne. Eish. Rāserhaolu no. Atam maleilui ne cho. Rāserhaolu, rāserhaolu laga hi. Arui hili pāngchon leilei chi ta matāyangngai nishi. Tāyangngai ya. Cho, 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 cho. Hey. Hi, nashi hili tālaga mayangkhuila shangai kava ya. Ok, thi. Cho, hi. Mathālāk yangkhui ji ko. Arui ithumna hi zatda lei hi. Lungkung kao, arui ngalung hi. Ngalung maninglākna cement ne yo. Hi cement sere. Cement na. Cement ne hi. Nathumnala hi naoda. Nashi awolong hi. Athumli hāngkava athum thei sere hi. Cho, ara zathaose. Ya. Cho. Cho, bye. Arui ishi hi iramwui apam thāmeithui chi, paolāk eina leida khalei apam Lungkung kao hi yangki kaji atam rākahai ne. Arui hili manat kha hi, kha chishat manatda khalei ne, chiko thā hi. Nathumnala nathumwui ramnaobingli yangpaira. Hi nathumnala support sāmiki ji ko. Cho, iramwui apam thāmeithui chi, hivak hi ne, chivak kalo. Ina mathālāk sere. Ishi ringphalāk eina ngaki ne. Arui Paoreinaobing chi. Kaji kathā. Hili tāngkailāk eina shanaobing chi. Mathālākla pamkahai cho. Ishi kaserhaose. Cho, ringphalāk eina. Apam hi. Mamathā lei nathumnala. Update hāngrāsālo. Ramnaobingli. Paomiki ji ko ya. Cho, ara hi. Hiwui thili, shanaola, mayarnaola, kachungkha manat haoki ne. Ara hi ina mathālāk eina theiserki ne. Leikashi yangsotnaobing. Nathumnala hi mathālāk eina yanglu.